วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยด้วยเพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยยิ่งอวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้ง สองทาง ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ ในเมตตาบารมีธรรม พระเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตนจุองค์ กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักที่พักสงฆ์โดย แล้วก็ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญ คนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนาะ ค่ำแลงมาแล้วเนาะ หลังจากที่ไปเยียะก๋านทำงานกั๋นนอกบ้านนอกจองกั๋นมา ทำหุงหาอาหารเนาะ ทำสำหรับกับข้าว แล้วก็อาบน้ำอาบหนอง พ่องก็ว่างก็ลองมาเปิดฟังวิทยุพ่อเลาะ ก็มาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ แต่ รายการนี้ก็ดำเนินรายการวันเสาร์นี่ก็เป็นภาระธุระของตนตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากับผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ที่บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในวันเสาร์เนาะ ค่ำของวันเสาร์ หลังจากตี้ป้อแม่ปี้น้องศรัทธา เปิ้นไปเยียะก๋านทำงานเข้าบ้านเข้าจองกั๋นมาแล้วเนาะ ทำหุงหาอาหาร ทำสำหรับกับข้าว พ่องก็กิ๋นข้าวน้ำกิ๋นข้าวแลงกั๋น พ่องก็ไปเยียะก๋านทำงานก็ยังมาเถิงบ้านเถิงจองเตอ อี้นะ มาแล้วแต่เวกไผก๋านมัน ก๋านแล้วค่ำบ่องก้า หับเหมาก้า อี้นะเนาะ อันนั้นวันนี้นะ ตนตัวแห่งตุลุงก็ได้มาเข้ารายการดำเนินรายการ ในรายการสารธรรมยามค่ำ ก็ค่ำแต๊เนิ่มเดียวนะ เข้าหาสู่ยามหนาวนี่มันมาค่ำโว้ยแต๊ มอก 6 โมงในตะวันบ่ใค่หันดอกเน้อศรัทธา ปาดหมอนลับเหลี่ยมด้อยไปแล้วนะ เข้าสู่แห่งความราตรี ความมืดก็จะมาครอบคลุมเนาะ ก็วันนี้มาปบมาปะกั๋นแล้ว ก็ขอเอิ้นเอ่ยแปดตังสถานีวิทยุคืนบุญ ต่างๆ เนาะ เจ้าของสถานีตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม นำเอารายการของครูบาอาจ๋ารย์ไปออกสถานีวิทยุของเปิ้น แล้วก็แผ่ผายกระจายเสียงสู่ต้านผู้ฟังตี้อยู่ตางหอตางเฮือนตางบ้านตางจองได้ฟังกั๋นเนาะ ก็นับว่าต้านนี้ก็มีคุณประโยชน์แก่คนเฒ่าคนแก่ ในก๋านเผยแผ่ธรรมไปหาสู่ประชาชนเนาะ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ของป้อน้อยสุวรรณ แม่อนง พรหมมินทร์ วปป เวียงป่าเป้า คืนนี้ก็ไปไก๋เน้อศรัทธา แม่สวยก้า เจียงฮายก้า ก็ฟังกั๋นได้นะ แถมคืนนี้ก็คืนของวัดห้วยตองสัก ก็อยู่ในเขตตำบลขวงเป้า อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เหมือนกั๋นเน้อ ก็ฟังกั๋นไป แล้วก็คืน 104 เตื้อนเน้อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ของวัดฝายหินโตย อำเภอเมืองเจียงใหม่ องค์ขลุงในเมืองก็ฟังกัน ติดต่อติดตามกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลานี้ก็เป็นเวลาค่ำมาแล้ว ก็กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกัน ก็พักผ่อนกัน บุกก็ไปเยการทำงานแถมอีกนะเนาะ รายการสารธรรมยามค่ำวันนี้ ตัวลุงก็จะนำเสนอเนอะ นำเสนอ อันนี้ก็ตั้งในอินเทอร์เน็ตพอง ก็เอามาเล่าสู่ชูกันฟัง ก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องวัดเรื่องวามาแหมหน่อยเนาะ วัดนี่ปิ้นจะใด อันนี้ก็จะอู้ถึงกัลยาณมิตรก่อนเนอะ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม เวลาเป็นสิ่ง ที่สำคัญมีค่าที่สุด เวลาที่ผ่านไปแต่ละวินาทีนั้น มันก็กลืนกินชีวิตของเฮาไป หื้อหมดไป หมดไปตัวยนะ กลืนกินสรรพสัตว์หมดอะ สรรพนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ตัวมันเอง แต่ เพื่อประโยชน์แก่มวลชน มวลมนุษยชาติ เฮาก็จะได้สละเวลาหรือชีวิตเพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตรเด้อ มนุษย์ของคนเฮานี่ มนุษย์คนเฮานี่เปิ้นมีเปิ้นเหมือนกันเนาะ มีเปิ้น มีฝูง มี มีเปิ้นนัก แล้วก็มีเปิ้นหน่อยก็บ่ใจ้ประเด็นที่จะน่าสนใจมากนักนะ ที่น่าสนใจนั่นก็คือ เปิ้นมีหลายประเภท นี่ เปิ้นเฮานี่มีหลายประเภท เปิ้นที่เข้าข่ายกัลยาณมิตร มักมี บ่นักนะ ก็คือว่าเปิ้นแท้ มิตรแท้นะ ไม่ใช่มิตรเทียมนะ กัลยาณมิตรก็คือมิตรแท้เนอะ เปิ้นแท้ มิตรแท้ เปิ้นที่คอยช่วยเหลือเปิ้นอย่างจริงใจ คอยช่วยเหลือเปิ้นอย่างจริงอกจริงใจ โดยที่บ่หวังผลที่จะตอบแทนเฮา เป็นมิตรที่หวังดี มีสิ่งดีๆ หื้อกันด้วยความจริงใจนี่ อยู่กับโลกต้องฮู้จักเลิกคบคนนะ เปิ้นว่าคบหมู่แฮ้งมันจั่งปิ้นแฮ้ง คบหมู่ก๋ามันจั่งปิ้นก๋า ถ้าว่าเคารพนับถือครูบา ก็จะได้ปิ้นขะโยม ปิ้นพระน้อย ถ้าเฮาบ่ฮู้จักเลิกคบคนนะ เฮาก็จะบ่เจริญในทางโลกทั้งทางธรรมเด้อนะ การที่อยู่ในโลกนี่ อยู่กับโลกก็ต้องทำมาหากิน เฮาก็จะทำมาหากิน แล้วก็รวยขึ้นมาได้ ดีขึ้นมาได้ ก็มีอยู่ข้อหนึ่งก็คือกัลยาณมิตรนี่ เปิ้นแนะนำดีนะ กัลยาณมิตรเนี่ย พอเรามาถึงไหลหากัน เอาซะดาเนาะ มาถึงไหลหากัน การเฮาไปคบคนที่ว่า เปิ้นกิน เปิ้นตาน เปิ้นใจบุญสุนตาน เฮาก็หมั่นได้เข้าวัดเข้าวาอีกอะเนาะ การเฮาไปคบกับครูบาอาจารย์ก็ได้ความรู้ การเฮาไปคบกับอันโชเฟอร์ก็ คนขับรถก็ได้ขี่รถดี ขี่รถเข้าโฮเข้าเวงไปอีกนะ การไปคบกับช่างก็ได้ปิ้นช่างโดยเปิ้นเนี่ยนะ แล้วว่าการไปคบใส่คนพาลเนี่ย พาลจะพาไปหาผิดละเด้อ ถ้าคบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาไปหาผล ฉะนั้นการฮู้ จักเลิกคบคนนี่ เลิกคบกัลยาณมิตร เป็นทางเดินที่ดี กัลยาณมิตรก็คือมิตรแท้ เปิ้นแท้นะ เป็นเบื้องต้นของอริยมรรคนี่ แสงเงินแสงทอง ตอนเจ๊าเจ๊านี่เป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายแรกว่าพระอาทิตย์ตะวันกำลังจะออกแล้วเนอ ตีนฟ้ายกแล้วฉันใด กัลยาณมิตรก็เป็นเครื่องหมายแรกของอริยมรรคฉันนั้นนี่ เป็นสัญญาณเนาะ เป็นสัญญาณ ภาษาโบราณเปิ้นบอกเป็นเครื่องหมายแรก ที่จริงเป็นสำคัญนะ เป็นสำคัญบอกให้เฮาฮู้ว่าอริยมรรคจะเกิดขึ้น ทางสว่างเกิดขึ้นได้นะ เริ่มต้นจากการคบคนที่เป็นกัลยาณมิตร ดังปรากฏในมงคล 38 ว่าคบบัณฑิต บัณฑิตจะพาไปหาผลอย่างอี้เป็นต้น แน่ จบลงไปบทหนึ่งแล้วศรัทธา แถมบทหนึ่งเปิ้นว่า ทำสิ่งใดกับไผไผ ถ้าว่าเฮาคิดว่าทำเปื้อหวังผลตอบแทนเฮาอี้นะ ก็จะทำหื้อจิตใจ๋เฮาขุ่นใจ๋ ทำหื้อเฮาขุ่นอกขุ่นใจ๋เน่อ นะ แต่เฮาทำสิ่งใดๆ กับไผๆ ถ้าคิดว่าทำบุญจ้วยเหลืออย่างจริงใจ๋ ก็จะบ่วุ่นวายใจ๋ นี่ ใบปริญญาบอกว่าคุณผ่านอะไร คุณผ่านอะไรมา ใบปริญญาเนี่ย แต่ว่ากิริยาจะบอกว่าคุณขาดอะหยังไป นี่ การอู้ หรือว่าอู้ตรงๆ บ่ผิด แต่ตรงแบบบ่คิด ผิดมากๆ อี้นะ อู้ ไปแบบอันแฮงๆ กั๋นนะ อย่างแรงจ๋นฮ้าย อู้ไปอย่างหยาบคายจ๋นบ่น่าฟังนะ อู้กระโชกโฮกฮาก อู้เข้าป่าเข้าดอยนะ อู้ด้วยความมันปากอี้นะ แล้วก็ไปดุไปด่าว่าฮ้ายแก่เปิ้นตังหลาย อู้โดยขาดสติ สัตว์ตังหลายเน่อ สัตว์ตังหลายมากมายจะหลั่งไหลออกจากปาก แล้วก็ประทับที่ปากไว้เน่อ สัตว์ตังหลายมันเป๋นหยังพ่อง จะด่ากั๋นเป๋นไอ้ สัตว์กาหยังอี้นะ มันก็จะออกจากปากเฮาไป งมปูงมป๋ายังได้กิ๋นปูกิ๋นป๋า แต่ถ้างมงายกับคนตี้จะต้องด้อยค่าพระศาสนา มีแต่เสียเวลา แล้วก็เสียอารมณ์ เสียใจ๋ตวย นี่ จบไปด้านบนเนาะ แถมบทหนึ่งเปิ้นว่า เหนื่อยกาย นี่ ก็ต้องอดทน เหนื่อยกับคนก็ต้องทำใจ๋ เหนื่อยกับงานต้องต้านไหว ถ้าเหนื่อยหัวใจ๋นะ แปลว่าเหนื่อยหน่ายหัวใจ๋ ต้องปล่อยวาง นี่ ปล่อยวางอย่างเดียวนะศรัทธา อันนี้เอาว่าผู้นำไหมครับเนาะ ผู้นำต้องมองหื้อรอบขอบ บ่ใจ้ว่ามองเพียงข้างเดียว ข้างหน้าเพียงอย่างเดียว เหมือนกับการขับรถนะ ขับรถนี่มันต้องรอบทิศ บ่ใจ้ว่าเร็วไปเร็วมานะ ก็คือหมายความว่าเฮาก็ต้องผ่อข้าง ผ่อตังหน้าพ่อง ผ่อตังข้างซ้ายข้างขวาพ่อง ผ่อกระจกหลังพ่องนะ เป๋นจังหวะ เป๋นจังหวะควรเร่งก้า ควรแซงก้า ระยะแซงได้ก้า แซงบ่ได้ก้า นี่ บางจังหวะก็ชะลอ เนี่ย จ้าหน่ อยๆ เนี่ย มาไปจ้าพ่อง เนี่ย เมื่อจ้า หรือว่ากว่าลอยๆ เนี่ย บางจังหวะชีวิตเฮาก็อาจจะอืดเหนื่อยวะ แล้วก็เหนื่อยล้า แต่เมื่อเป๋นผู้นำก็จะต้องฝืนทน มีสุภาษิตจีนเปิ้นกล่าวไว้ว่า ถ้าเฮามีสตางค์ มีเงิน 2 ตำลึงนี่นะ 2 ตำลึง หรือว่า 2 ตำลึงนี่ 1 ตำลึงหื้อเอาไปซื้อข้าวกิ๋น แถมอีกตำลึงหนึ่งหื้อเอาไปซื้อดอกไม้ ความอิ่มทำหื้อเฮามีพลังกาย แต่ความงามนั้นทำหื้อเฮาอยากมีชีวิต คนหมดแฮงบ่น่าโก๋เท่ากับคนหมดกำลังใจ จบ ศรัทธาญาติโยม ข้อคิดดีๆ จากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเด้อ เปิ้นส่งมาหื้อตุ๊ลุง ก็ม่วนดีนะ ฟังแล้วก็ม่วนดี ศรัทธา ต๋อนนี้ไปก็จะเอาเรื่องวัดมาหื้อก้ำกั๋นเน่อ ศรัทธา หนังสือนี้ก็มีแต่หึงอันเน่อ เมินมาแล้ว ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูสม โสภโน เปิ้นเป๋นครูบาสม โสภโนนี่ ณ เมรุชั่วคราว โรงเรียน วัดเจดีย์สามยอด ตำบลบ้านเลิน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ในวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 โด กี่ปีมานี่แล้ว ตุ๊ลุงก็หยิบยกมา เป๋นข้อคิดของครูบาหลวงเน่อ ครูบาหลวงเปิ้นอยู่ไหน ครูบาหลวงเปิ้นอยู่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ครูบาหลวงนะ ครูบาพรหมา พรหมจักโก เปิ้นเขียนคติธรรมกำบ่าเก่าไว้ เปิ้นว่าจะหื้อพ่องก็เกยว่ามาละนะ เปิ้นอู้เรื่องวัดนั่น เจ้าตุ๊ลุงว่าหื้อก็ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็ด้วยเพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็ยิ่งอวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง นี่เปิ้นว่าวัดใดวาใดตี้หากว่ามีความสมัครสมานสามัคคีกัน นะ เคารพนับถือกันก็จะอยู่วุฒิจ๋ำเริญกันไปเนาะ ถ้าว่ามันตกขึดก็อย่างว่าเนี่ย การขัดกันตี้ไหนนะ การเฮาขัดกันเนี่ย ขึดมันมีตี้หั้นน่ะเด้อ ขึดลุงวัด วัดห่าง ขึดลุงบ้าน บ้านห่าง เนี่ย ขึดลุงโฮงเฮน โฮงเฮนห่าง เอี้ยเนาะ ศรัทธา กำบ่าเก่าเปิ้นว่าไว้นะ ฉะนั้นก็ให้ความสมัครสมานสามัคคีกันเป๋นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไปนะ อ้าว อู้เรื่องวัด วัดก็คือตี้ประสุมจุมนุมกันเน่อ ตี้เป๋นการทำบุญหื้อตาน ฮักษาศีล เมตตา ภาวนาเน่อ เหมือนตี้อาบตี้สวยของเฮา เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็จะต้องระวังรักษาหื้อดี เหมือนสระโบกขรณีนะ แก้ว โบกขรณีแก้ว ขัดอาบแล้วหมดใส ไวยะ แต่ใผจะไปมาโกน จะไปโกนไปขีนะ หื้อมันขุ่นเน่อ น้ำในเปิ้นใส จะไปโกนหื้อน้ำมันขุ่น มันโม อย่าไปเอาเข็ดไม้ ใบไม้ ใบตอง ของบูดของเน่ามาสัดเซเททิ้งลงไป จะกลายเป๋นน้ ำตี้มันจะเป๋นตี้สกปรกไป เกิดเป๋นโรคแก่ผู้อาบ ข้อนี้เปิ้นหมายความว่าอย่างอี้ ก็คือวัดวาอารามเนี่ยเป๋นตี้ชำระล้างเน่อ จิตใจของเฮา เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องระวัง ฮักษาหื้อดี อย่าหื้อสิ่งชั่วช้าลามกมารบกวนเป๋นอันขาด เป๋นต้นว่าเหล้ายาก็บ่ควรดีปาเข้าไปในวัดนี่ จ๊างม้า งัว ควายนี่ ก็บ่ดีเอาไปผูกไปมัด ในข่วงแก้วอารามนะ บ่ดีอันเอาไปกวนไปเล่งไปมัดในข่วงแก้วตังสาม บ่ควรดีไปไล่ตี๋ลูกตี๋หลานวิ่งผ่านกลางข่วงแก้ว โด บ่ควรไปใส่คืนนี่หยังเนี่ย บ่ควรดีไปใส่ คืน ใส่แห้วในเขตก๋ำแปงวัด บ่ควรดีไปขุดจิกุ่งใน เอ้า จิกุ่งได้มี บ่ควรดีไปหลิ้นหมากแสง แล้วก็หมากต่อ นี่นะ แล้วก็บ่ควรดีไปสีสะล้อซอซึงดีดสีตี๋เป่าเป๋นสุนเส เฮฮา บ่ควรดีไปตากตึงสาลี แล้วก็แผ่นผ้า บ่ควรดีไปกล่าวกำหยาบจ้าในกลางข่วงแก้วอาราม นี่ บ่ควรดีเอาไปเป๋นหนตางตี้ไปมาหาแหว่ ไปย่างหลิ้น บ่ควรดีไปย่างหลิ้น ควรจะหลีกเว้นเส้นว่านี่ เมื่อว่ากิ๋นสุราเมาแก่ ก็อย่าไปกวนไปแหว่ อย่าไปกวน บ่ดีไปกวนไปแหว่ขับจ้อยขับซอ นี่ ฮ้องลำทำเพลงนี่นะ บ่ควรดีไปสิเนาะสิแน สิเนาะสินอ บ่ายเบง หยอกคุยหมายมายา บ่าควรดีไปเล่นหมากลุกหมากสะกาเนอะ แล้วก็จนกว่างจุนไก่ บ่าควรดีไปหลิ้นไพ่ และก็พนันต่อรองนี่ บ่าควรดีไปนอนเสพจู้ บ่าควรดีไปอู้กำตลกคบขัน วันศีลวันธรรมนี่ข้อนี้เปิ้นห้ามเด็ดขาดเนอะ อย่าไปกระทำปาณาติบาตเนอะ สมมุติว่าวันนี้วันศีลเดินดับอีเนาะ เดินดับก็ตามเด้อนะ เดินแจ้งก็ตาม เดินดับก็ตาม 15 ค่ำ ก็บ่ดีไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ จักเป๋นกรรมอันหนักวะนะ กันว่าเฮาได้ฆ่าสัตว์เฮ็ดโตหนึ่งในวันศีลนี่นะ ก็โตเดียวนั้นไส้ เปรียบเหมือนได้ฆ่า 84,000 โต ก็ว่าดู โอ้ ศรัทธา การบ่โกก็ควรดีย่านเนอะ วัดใกล้บ้านก็อย่าได้ทำรุงรัง ของสังฆ์ใจ๊จ่ายอย่าได้มักง่ายตื้อกำ ของครุกรรม ของหนักนะ ของครุภัณฑ์ บ่ควรดีแจกกัน อย่าได้ยึดถือตื้อเป๋นของกรรมสิทธิ์ของตั๋วเก่าแน่ ของตั๋วเองนะ ก็บ่ควรดี บ่ควรดีเอามาเป๋นของกรรมสิทธิ์ของตั๋วเอง อย่าได้เอาของหอมมาแลกของเหม็น นี่ จักปาหื้อเฮาเป๋นบาปนะ ของตี้หนักตี้สุดก็คือของสงฆ์เนอะ จบ ศรัทธา อันนี้เป๋นคติธรรมกำบ่าเก่าของต้านครูบาเจ้า ครูบาหลวงเนอะ ครูบาเจ้าพรหมมา พรหมจักโก อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซางเนอะ เปิ้นทำเป๋นหนังสืออนุสรณ์ในตี้งานตี้ระลึก งานพระราชทานเพลิงศพต้านพระครูสมโสภโณ ครูบาสมโสภโณเนอะ อดีตเปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสวัดสามยอดกันเนาะ ณ เมรุชั่วคราวโรงเรียนวัดสามเจดีย์สามยอด ตำบลบ้านเลิน อำเภอป่าซางนี่ดู ตั้งแต่วันตี้ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พ. ศ. 2545 ดู เอาเมินนะแกเนอะ ตุ๊ลุงก็เก็บไว้ดีๆ เก็บไว้เอามาเล่าสู่จุกั๋นฟังนะ ปี๋หน้าจะมาว่าแถม ปี๋นี้เอาเฮ็ดตะอี้นะ อันนี้ก็เป๋นข้อคิดเนาะ ตี้ดีๆ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แผ่ผายกระจายเสียงศรัทธาได้ฟังกั๋นไปเนาะ เป๋นของตี้ว่ามันเป๋นของวัดของวาเนี่ย มันเป๋นของหนักเลยนะ เปิ้นว่านะ ก็เดี๋ยวจะเอานี่มาว่าแถมกำนึ่งเกิน ตี้เรียกว่าวันนี้วันศีลนี่ ศีลหยังตุ๊ วันนี้เป๋นเดินยี่ดับล่ะ ดับปิดดับภัย ผูกเดือนสามบ่าขามเกิ่มไก่ เดือนสามขามเกิ่มไข่นะเนาะ จะออกละ เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ต้อมแตนติดน้ำติดธรรมเตอ เอาบทนี้มาว่าแถมกำนึ่งก่อน ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง มีอุบาสกคนนึ่งเนอะ มันจะได้ลองทำลองฟังผ่อนะ อุบาสกคนนึ่งเป๋นคนอยากไร้เข็ญใจ๋ เป๋นคนเล่งโง่อะ มีความหิว โรคหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะ กำว่าหิวกระหาย หิวข้าวหิวน้ำเนี่ยนะศรัทธา มันใจ๋หินใจ๋ป๊อดเนอะ กันเวลาวันหิวนี่นะ ขอกิ๋นข้าวมันอิ่มต๊องก่อน ค่อยว่ากั๋นนะ เรื่องหยังต่างๆ เอาไว้ก่อน เอากองทัพเดินด้วยท้อง กิ๋นข้าวไว้ก่อนนี่นะ คือมีอยู่วันนึ่งเนอะ มีมาวันนึ่งนี่ก็พระพุทธเจ้า เปิ้นทรงเล็งหันอุปนิสัยของคนขัดสนคนนึ่ง คนขัดสนก็คือบ่มีกิ๋น แต่เปิ้นเล่งโง่นะ คนขัดสนผู้นี้ก็อยู่ในเมืองอาฬวี นี่ พระพุทธเจ้าก็จึงปาพระภิกษุ 500 ต๋นเนอะ เปิ้นจะไปบิณฑบาต 500 องค์นี่เสด็จไปเมืองอาฬวี เจ้าบ้านเจ้าเมืองอาฬวีก็ปรากฏว่า ได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ 500 รูปนี่นะ บิณฑบาต โอ้ คนก็มานักมาหลาย 500 ต๋นนี่ แล้วก็เสวยข้าว คือมันหมายความว่าฉันข้าวแล้วนะ แต่ว่าในขณะนั้นนี่ พระพุทธเจ้าเปิ้นเล็งข่ายพระญาณ โอ้ อันคนขัดสนนี่เปิ้นจะมาฟังธรรม แต่ปรากฏว่าคนขัดสนคนนี้นะ อยากไร้เข็ญใจ๋เนี่ย เปิ้นเล่งโง่ดู เปิ้นได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นจะเสด็จมา ก็อยากจะไปฟังธรรมกับเปิ้นวะนะ อยากจะไปฟังน้ำฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ากับเปิ้น แต่เผอิญโควิดอ่ะ ไม่ใช่โควิดธรรมดา ทุกข์อ่ะ โคก็คือโง่เปิ้นหายอ่ะ โง่เปิ้นหายไปตัวนึงวะ โคก็คือโง่นะ หลวงเด้อ ไม่ใช่วิดนะ โง่เปิ้นหายไปตัวนึง เปิ้นคนเล่งโง่หรอ รับจ้างเล่งโง่ไปอ่ะกะ เขาก็จึงออกไปติดตามหาโง่ตั้งแต่เช้าตรู่ ไปเสาะหาได้ เอ๊ะ มันไปขาบอยู่ที่ไหน โง่ตัวเนี่ย เวลานั้นพระพุทธเจ้าเปิ้นเสวยฉันข้าวปิ้นตีเรียบร้อย ก็บ่แสดงธรรมเด้อนะ เปิ้นฮู้นะ เปิ้นฮู้โดยวิธีญาณของเปิ้นนะ ก็นั่งทรงนั่งนิ่งอยู่ด้วย เนี่ย คนทั้งหลายว่า เอ๊ะ อันยาปู่จารย์ไปไหนอ่ะ ปู่จารย์ก็เยี่ยมอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอ่ะ เปิ้นจะฟังธรรมอ่ะ ไอ้น่ะ พระพุทธเจ้าเปิ้นก็รอคนไร้เข็ญใจ๋คนน่ะเนาะ เปิ้นไปเสาะหาโง่ ทรงดำริว่า เฮาเดินทางมาตั้งแต่ ได้อยู่ถึง 30 โยชน์แล้วนะ เปิ้นจะมาแสดงธรรมโปรดบุรุษนั้นหื้อฟังนะ แต่เปิ้นเดินทางมาบ่ถึงเตื้อ เปิ้นลำเปิงในใจนะ เมื่อเขามาถึงแล้วจึงแสดงธรรมเนี่ย ยาคนขัดสนมาถึงพอดี เปิ้นก็เตศน์น้ำเตศน์ธรรม แสดงธรรมไปก่อนเนาะ ฝ่ายบุรุษนั้น ตามหาโง่ได้แล้วก็รีบกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ทั้งกำลังเวลานั้นกำลังหิวอ่ะนะ ท้องมันหิวนี่เนาะ ใคร่อยากกินข้าวก็รู้ ข้าวงายก็ไม่ได้กิน ไปเสาะหาโง่ได้แต่เช้า โง่มันหายไอ้เนาะ ได้โง่มาแล้วมามัดเข้าคอก แต่ไปฟังฟ้าว มีหยังกินสักอย่างเนาะ ท้องเป๋านี่ ท้องเต็มหมด เปรมยา เปรมจ่ามันจะมีหยังดู พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสั่งหื้อคนนั้น แต่แม่ครัวพ่อครัวเนาะ บอกสั่งหื้อเอาข้าวมาหื้อบุรุษอยากไร้เข็ญใจ๋คนนั้นก่อน หื้อไปกินข้าวไว้ก่อนนั่นกะ พอบุรุษนั้นได้กินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วอี้บ่ ไอ้เนาะ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา เตศน์น้ำเตศน์ธรรมไปถึงคนทั้งปวงหลวงหลายเนาะ มาท่องพระ มาฟังเตศน์ฟังธรรม บุรุษนั้นก็เพราะว่าได้สำเร็จโสดาปัตติผล แน่ เนี่ย การท้องอิ่มนะมันหิวน่ะ มันถึงขะได้ขะมีเนี่ย ขอมันกินข้าวไว้ก่อนนี่นะเนาะ ต่อมาพระภิกษุทั้งหลายก็มาสนทนากันว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยบ่เกยสั่งหื้อชาวบ้านจัดอาหารมาเลี้ยงคนสักเตื้อเลยนะ บ่มีสักกำเตื้อเนอะ อี้นะ ตุ๊เจ้าทั้งหลายก็มาโจทนากันเนี่ยกันเนาะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัส ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย ดูราภิกขุทั้งหลาย ถูกแล้วบ่เกย แต่ว่าเพราะบุรุษผู้นี้เปิ้นหิวเกินไป นะ เปิ้นหิวเกินไป เขาได้เที่ยวไปหาโคแต่เจ้าตรู่แล้วนะ เมื่อหิวเกินไป ถึงว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมลึกซึ้งปานใดก็ตาม ก็บ่ฮู้แจ้งเด้อ ก็บ่อาจฮู้แจ้งได้ เพราะว่าอันหยัง เพราะ โรคเช่นกับความหิวบ่มี เนี่ย ความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่ง นี่ ศรัทธาเนาะ สังขารทั้งหลายทุกอย่าง เนี่ย เปิ้นว่า สังขารทั้งหลายทุกอย่างเนี่ย สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างเยี่ยม ดังนี้เนี่ย เรื่องนี้เปิ้นก็ปิ้นเรื่องตี้จริงหันว่า เพราะว่าคนหรือว่าสัตว์ก็ตามเนอะ แม่หลวงเนอะ เมื่อหิวมาแล้วนะ ก็บ่ได้ทำอะหยังหื้อสำเร็จสักเตื้อนะ จึงจัดหื้อมีความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง จบ ศรัทธาญาติโยม บ่ยาวซะเตื้อ ความหิวเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หลวงได้ฟังกู่กองลำพันธ์อ่ะ เขากองน้อยข้ามแม่นะ มันหิวมาเนี่ย มันถึงเมาหยังสักอย่างอ่ะ ท้องมันอิ่มก่อนก็อู้กันนะ เรื่องก้าเรื่องขายก็ว่าก่อนไอ้น่ะ ก่อนนั้นตุ๊ลุงไปซื้ออาหาร ซื้อหยังในบ้านนะ ตั้งเฮือนก็ถ่าเนาะ ไปจับเสร็จเปิ้นกินข้าวอ่ะ แล้วตี้เปิ้นขายโคนะ เดี๋ยวก่อน กินข้าวอิ่มแล้วก่อน ข้านลุกไปหลายตัว ได้นั่งถ่าเพื่อน เปิ้นเอาใจหลวงว่าได้ แต่ตังเฮาก็อันมาฝ่าไปฝ่า จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ข้อคิดสั้นๆ นิทานสั้นๆ เนาะ เอามาเล่า สู่จู้กันฟังไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาบทนี้มาว่าแถมนำเสนอ เก่าพองใหม่พองนะ จุดหมายของการเดินทาง จุดหมายของการเดินทางเนี่ยแปลว่าชีวิตเหมือนการเดินทาง เรือนร่างเป็นเหมือนที่อยู่อาศัย นี่ มันก็เป็นอย่างเอี้ย ชีวิตเฮาก็เหมือนการเดินทาง พองก็เดินได้ 70-80 กิโล ก็มอย ก็เลยพักยั้ง ตลอดชั่วกาลนาน บางพองได้ 3-4 กิโล 5 กิโล พอกพักยั้งไปแล้ว ไป ถึงฝั่งสักก้ำไหมนะ ชีวิตเหมือนการเดินทาง วิถีชีวิตของการเดินทางอาจจะบ่เหมือนกันเนาะ ศรัทธา แต่เป้าหมายเนี่ยคงจะคล้ายๆ กันนะ ก็คือต้องการความสำเร็จนะ การเดินทางของชีวิตบางคนก็เรียบง่ายเนอะ แต่บางคนก็วุ่นวายตลอดชีวิตนี่ บางคนนี่สำเร็จสุขสมหวัง แต่บางคนผิดหวังท้อแท้ แต่ทั้งหมดนี่ที่สำคัญนะก็คือความดี จะเรียบง่ายหรือวุ่นวาย สำเร็จหรือว่าผิดหวัง สุขหรือทุกข์ ก็ขอให้อยู่ในเส้นทางของความดี เนี่ย ชีวิตก็ยังจะต้องเดินต่อไป จิตใจก็จะต้องมั่นคง ความทุกข์ปัญหาอุปสรรค เอาไว้เบื้องหลัง เอ้ยดอก อดทนเข้มแข็ง ก้าวเดินต่อไป ก้าวย่างต่อไป หนทางยาวไกลนะ ยังยาวไกลอยู่ มีหยังอีกมากมายที่จะต้องประสบพบเจอเนอะ ความสุขและก็ความสำเร็จก็ยังรอคอยอยู่เบื้องหน้าเนอะ อยู่เบื้องหน้า ก้าวเดินต่อไปนะ หากว่าท่านยังทำความดี แสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าวันนี้ ท่านก็อาจจะต้องเสียดายนะ อันใช่ เอาให้ใหม่ หากว่าท่านยังบ่ได้ทำความดี แสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าในวันนี้ ท่านก็อาจจะต้องเสียดายเนาะ แล้วก็เดือดร้อนฮ้อนใจในภายหลังเนอะ หากว่าท่านยังหลงติดกับหน้าตา ความสวยความงามภายนอก ลุ่มหลงในเงินทองความร่ำรวย วันข้างหน้า ท่านก็จะทำ วันข้างหน้านี้จะทำใจลำบากนักนะ กับความพลัดพราก แล้วก็ความแก่ ความตาย น่าสงสารนะ กึ๊ดดูก่อนว่า ที่จะสาย กึ๊ดก่อนที่จะสายเกินไปนะ เพราะว่ากำเดียวก็จะ สมมติว่า เดี๋ยวก็จะเต็ง เดี๋ยวก็จะแดด เดี๋ยวก็จะฮ้อน เดี๋ยวก็จะบ่าย โอ้ ก็บ่ไหว มันเหนื่อย อีโด มันเหนื่อย รอเวลาเย็นมันค่ำก่อน ค่ำไปก็ลำบาก ก็เดินทาง มันค่ำ เมื่อค่ำมันคืนน่ะ มันกลัวผี อีเนี่ยก็จบข่าวอ่ะ จบลงไป แถมกำหนึ่งนะ อันเจ้านี่ที่ผ่านไปนี่คือการชีวิตเหมือนการเดินทางนะ อันนี้อานุภาพของพระธรรมเนอะ พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นก็บอกว่าพระธรรมนี่นะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก มีอานุภาพแล้วก็มีพลังที่สามารถจะเปลี่ยนแปล งหยังต่อมหยังหลายๆ อย่างได้นะ ถ้าเฮานำไปใจ๊หื้อถูกวิธี ถูกวิธีแล้วก็ถูกเวลา ที่ทำหื้อเกิดความสำเร็จได้ อย่างเช่นว่า เอาจะเป็นคนที่ท้อแท้ นะ ท้อแท้นี่ก็คือเกิดความเข้มแข็งได้ นี่ ถ้าเฮาศึกษานำธรรมคำสอนนะ เป็นคนท้อแท้ เป็นคนที่มีความจิตใจเข้มแข็งขึ้นมานะ เป็นคนแข็งกระด้างนะ เป็นจิตใจคนที่มันแข็งกระด้าง เกิด ความอ่อนโยนได้ นี่ ศรัทธา การคุณเข้าถึงธรรมนะ การฟังธรรมะเข้าใจนะ ธรรมะนี่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของคุณมาหลายต่อหลายแล้ว ศรัทธา การเฮาฟังจางนะ แล้วก็เป็นคนที่หันแก่ตัว เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจเนอะ มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน มีน้ำจิตน้ำใจอย่างน้ำท่วมเนี่ยเนาะ เอาไปช่วยเปิ้น เอาข้าวของสังต่างๆ น้ำก้าข้าวก้าข้าวกล่องข้าวเนี่ยเนี่ย เอาไปหื้อเปิ้นเนี่ย โอ้ บัดเดี๋ยวนี้ภาคใต้นี่น้ำท่วมเนอะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ไปหันข่าวนะ ทางภาคใต้นี่ก็อย่างเหมือนเฮาสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ท่วมหนักเนอะ ทางพัทลุงอย่างบุญนะ ศรัทธา โอ้ เป็นดีอินดูเปิ้นแท้ ตกตาเปิ้นตาโตอะ แล้วก็เปลี่ยนคนจังไร ว่าเป็นคน เปลี่ยนคนชั่วจันไร มาเป็นคนดี นี่ มาเป็นคนดีเนอะ เปลี่ยนความทุกข์ที่มี ให้เกิดคุณค่า นี่ เกิดคุณค่านะ ศรัทธาญาติโยม เปลี่ยนปัญหา เออ ได้มาเป็นปัญญา นี่ ปัญหานี่มาเป็นปัญญาเนี่ย เป็นคนธรรมดา เออ เป็นพระอริยะ นี่ ได้เป็นพระอริยะ เปลี่ยนธรรมะให้เกิดความสงบสุขในสังคม นี่ เข้าท่าเด้อ พระธรรมนี่นะ อานุภาพของพระธรรมนะ เปิ้นมีเขาหำไว้หน่อยนะ ศรัทธา มีเขาอันก่อนกันเนาะ มีก่อน แปลว่า จากคืนวันผันผ่านม่านชีวิต กรรมสิทธิ์ดีเลวเราก็เห็น จากวันนั้น ถึงวันนี้ที่เราเป็น ก่อกรรมเวรแก่เจ็บตายใครช่วยเรา นี่ มาเถิดท่าน ทำวันนี้ให้มีค่า วันเวลาหาความจริงไม่ลุ่มหลง ถึงร่ำรวยสวยงาม ก็ ต้องปลงนะ ดูตรงๆ ลงที่ใจให้คิดดู นี่ ศรัทธา เข้าท่านะ เออ เป็นหนังสือธรรมะนะ เข้าท่านะ มานำเสนอ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แหมกำหนึ่ง ความทุกข์เนี่ย ความทุกข์นี่มันมีหมดอะ ไผมันประสบพบเจอ มีทุกข์ให้เลย มันมีนะ เกิดมาเนี่ย มีทุกข์หนักหรือสุขก็หายเนาะ ตึงมื้อตึงวันเนี่ย บางคือพอว่าคนรวยเนี่ย ถ้าหนักหรือคนทุกข์นี่มันมีนะ คนทุกข์นี่จะหนักหรือคนรวยนะ ศรัทธาญาติโยมได้ เปิ้นว่าขอบคุณความทุกข์อีดู เปิ้นว่าจะหื้อลองฟังพอดู ขอบคุณความทุกข์เนี่ย ถ้าฉันไม่ผิดหวังเนี่ย ก็คงบ่มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม แน่ เอ้ยนี่ คนเฮานี่นะ เกิดกันไม่เห็น กันไม่ทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม เนี่ย กันหันทุกข์ก็หันธรรมนะ ศรัทธา เวลาเจ็บไข้ได้พยาธิไม่สบายมา โต้ย อัน เข็นธรรม เข็นอัน เข็นเย็นหื้อ อันนี้บอกกำลัง เข็นเตียนตามเหมือนกำลัง เอ้ย มันเบียดออก กันหันทุกข์ก็หันธรรมนะ เออ ถ้าฉันไม่ผิดหวัง ฉันก็คงไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม นี่ ถ้าไม่มีทุกข์ก็คงไม่หลงมากกว่านี้นะ และอาจจะบ่ฮู้ว่าหยัง ดีๆ ตี้หยังดีๆ นะ เปิ้นว่าถ้าฉันไม่ป่วยนะ เออ เนี่ย เปิ้นป่วยแล้วก็โน่ เปิ้นจะฮู้ธรรมนะ ถ้าฉันไม่ป่วย ก็คงบ่เข้าใจสังขารนะ ก็คงบ่เข้าใจสังขาร ศรัทธาเอ้ย เฮาลองไปโฮงยานะ เฮาไปผ่อกันตี้ห้องตี้เปิ้นเจ็บป่วยไข้หนัก เฮาไปผ่อห้องซีอุย ห้องอัน ICU ไงนะ มันผ่าลุงผ่าลัง เอาสายยางสุกหูสุก เอาหูแต๊ก็บ่สุก ก็สุกหูดังสุกปากนี่ ปุตโต แล้วก็ฟังนะ เอาหยังขอบหูดังให้บอด บอด บอด อ่ะลุง ไปผ่อแล้ว ตุ๊ลุงเคยไปหันละ บอ ด ไปปิ้นน้ำ เห็นว่า แล้วก็อัน มันมีจอนะ มีจอนะ เฮาผ่อแล้ว ตี้อาการหนักเปิ้นจะปิ้นอย่างนั้นนะ แล้วก็คงไม่เข้าใจสังขารนะ ถ้ามันป่วยก็บ่เข้าใจสังขารนะ หยังมันก็บ่ใจ้ของเฮา บ่กึ๊ดว่าจะปิ้น บ่กึ๊ดว่าจะปิ้นได้นะ ก็ปิ้นทำใจ ต่อไปยังไงก็ต้องตาย เออ อันนี้เปิ้นลำเปิงเนอะ แล้วเปิ้นก็บอกว่า ถ้าลูกฉันไม่ตายนะ ถ้าลูกฉันไม่ตาย ฉันก็คงบ่ค่อยทำบุญหรอก เอ้ยนะ ถ้าลูกเปิ้นตาย เปิ้นก็บ่ค่อยทำบุญเตื้อแหละ เอ้ยนะ ฉันคงไม่ค่อยทำบุญหรอกนี่นะ เพราะว่าฉันบ่ค่อยมีเวลานะ ปาลูกต๋ายนะ เพราะว่าพอลูกต๋าย ฉันฮักลูกมาก ยุ่งอย่างใดยังไงก็ลำบากอย่างใดยังไง ฉันก็ไปใส่บาตร นี่ ใส่บาตร แล้วก็ไปวัดบ่อยๆ มากเลย ฉันคิดถึงลูกนะ แต่ฉันก็สบายใจที่ได้ทำบุญนะ เวลาตุ๊เจ้าเปิ้นหยาดน้ำ ข้าเจ้าก็ยะถา ว่าบ่ใจ้ว่า ว่าปี๋นว่าตั๋ว เวลาครูบาเปิ้นยะถาวาลีวหายอะ ข้าเจ้าก็ได้หยาดน้ำ ลูกเอ้ย กิ๋นแน่เน้อ นี่นะ ต๋อนตี้เริ่มปฏิบัติธรรมดีมากๆ เลย นี่ บ่าหยังก็บ่าเหลือ นี่นะ เปิ้นว่าแถมยังปินหนี้ อีกโด้ โอ้ อันนี้เปิ้นประสบต่อมรสุมชีวิตเน้อ ลูกก็ต๋าย ปินหนี้ปินสินตั๋วอีกบ่า ก็บ่ฮู้จะทำอย่างใดเนี่ย ดีนะตี้ผม อันนี้เปิ้นปิ๊งปอใจ้เนี่ย ดีนะตี้ผมยังมีธรรมะ บ่ฆ่าตั๋วต๋าย นี่ ถ้าผมต๋าย ลูกเมียผมจะทำอย่างใด นี่ บ่ฮู้นะ เขาคงจะลำบากมากกว่าผมเลย มาก เพราะว่าผมปินหนี้ก็ยังบ่ต๋ายเตื้อ นี่ คนลำบากกว่าเฮานี่มีตั้งเยอะแยะ แต่กาเนาะ เอาเปิ้นมาแตดใจ๋เตื้อ อย่างเฮาตึงมื้อตึงวันเนี่ย เฮาเจ็บปินยินอุ่นมาเอีย ปุดโต บางคนเปิ้นลำบากเลยเฮาเกินนะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋เลยเฮา กำบึงหม้อขอกิ๋นก็มี อยู่ต๋ามปื้นโขปื้นสะพาน ปินคนจรจัดก็มีนะ ศรัทธา เปิ้นลำบากเริ่มสังเกินเนี่ย นะ เปิ้นว่าคนลำบากกว่าเฮายังมีตั้งเยอะแยะ เขายังอยู่ได้ นี่นะ ล้มแล้วก็ลุกเดินต่อไป แต่กะ ทุกวันนี้ผมดีขึ้น แน่ อันนี้เปิ้นเล่าชะตาชีวิตเปิ้นนะ ถึงวันนี้ผมดีขึ้นมา ถึงบ่รวย ผมก็สบายใจ๋ เข้าใจ๋อะหยังหลายๆ อย่าง ต๋ายไปแล้ว เอาหยังไปได้สักอย่าง ศรัทธา แต่กาเนาะ ล้มหายต๋ายจากไปแล้ว โตย นะ เข้าของเงินคำสัมป ติหยังต่างๆ ลงเอ้ย ไฮ่นาป่าตั้ง แม่งัวโตควาย ทรัพย์สินสลิงคาน ปินรถเบนซ์ก็ดี รถหยังวีโก้ก็ดี หยังก็ต๋ามเตื้อนะ บ้านจองหอเฮือนแป๋งมาปิน 300,000 400,000 500,000 บางพ่องเสี้ยงปินล้าน ลองกะลองหาหมดลมหายใจ๋กะ เฮือนเฮาแป๋งปินล้าน เขาเยิมเฮาอยู่ หามเฮาลู่นอนกะลางพุ้น ลงเอ้ย ผลสุดท้ายก็ไปตึกเก้าไม้หลงหั้นเนาะ ว่าจะไปสูงเฮาก็ตึกเก้าไม้หลงหั้นน่ะ อย่างกำบ่าเก่าตี้เปิ้นว่ากั๋นอย่างนี้ก็ อย่างเมื่อหนุ่มๆ ปักกั๋นตี้โฮงเหล้าเนี่ย โอ้ มันนี่มาจับใจ๋แต่มาอธิบายนะ เวลาหนุ่มๆ ปักกั๋นตี้โฮงเหล้า เวลายามเฒ่าก็ปักกั๋นตี้โฮงยา ลงเอ้ย เวลามรณะ มรณา ไปปักกั๋นตี้เชิงตะกอนพุ้น นี่ เอี้ย ศรัทธา อันหนึ่งไปปักกั๋นหั้นหมดอะ คนรวยคนจน เนี่ย ยามเมื่อต๋ายก็แบ่งกั๋นปินจั้นวรรณะ ปินคนร่ำคนรวย เวลาต๋ายไปตี้เดียวกั๋นหมดเมน นี่ ล้มหายต๋ายจาก บ่ได้หามลากเอาสมบัติศรัทธา สักอย่าง แม้แต่มหาเศรษฐีก็ต๋ามเตื้อนะ มาตั๋วเปล่าก็ไปตั๋วเปล่า หยังตี้มันติดสอยห้อยต๋าม ลูกก็ไปตวยเฮา เมย์ก็ไปตวยเฮา เฮามาคนเดียวก็ไปคนเดียว อันนี้เปิ้นคติธรรมนะลูกเนาะ ผมคิด เพราะว่าตั้งแต่เมียผมต๋าย โอ้ เมียเปิ้นต๋ายมาแล้ว เปิ้นเล่าเหตุก๋ารณ์นะ ตั้งแต่เมียผมต๋าย ผมคิดถึงเธอมาก เพราะเธอดีจริงๆ เธอฮักผม เธอดูแลผมทุกอย่าง นี่ ตั้งแต่ตื่นขึ้นนอน เนี่ย ตื่นขึ้นนอนวะ ตื่นขึ้นจ๋นถึงนอนนะ จ๋นถึงตี้นอนนะ เสื้อผ้า อาหารก๋านกิ๋น น้ำชากาแฟ ผมจึงฮักเธอมาก เอ้ยเนาะ ผมคิดว่าชีวิตนี้ผมขาดเธอไม่ได้นะ แต่เธอก็มาจากผมไปอย่างไม่มีวันกลับ ผมเสียใจมากนี่นะ ผมจึงคิดว่า คิดว่าบ่มีใผตี้จะมาทดแทนเธอได้ เนี่ย ผมจึงบ่ยอมมีใผมา บ่ยอมมีใผ ที่จะฮู้ ที่จะมาอยู่เปื้อใผนะ ทำเปื้อใผ ผมจึงเลยตัดสินใจบวชอ่ะ นั่น อีกอ่ะ เข้ามาบวชกันไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม ตัดสินใจมาบวชเป๋นตุ๊เจ้า หื้อ สบายยังตุ๊ เข้าใจกะ ก็หลายนะ นี่ก็หลายปี๋แล้วนะ นี่เปิ้นยังบวชอยู่เนี่ย ผมสบายอกสบายใจ๋ กึ๊ดเถิงเธอ ผมก็นั่งสมาธิแผ่ เมตตาหื้อเธอ นี่นะ มีผู้หญิงหลายคนตี้มาสนใจ๋ผม และผมดูเหมือนจะสอบ จะสอบแต่ก็บ่แน่ใจ๋อะนะ บ่เอาดีกว่า ผมบ่เอา ผมบ่อยากเสียใจ๋อีกนี่นะ หลักมากก็ตุ๊กข์มาก อยู่เป๋นพระก็สบายดี ได้ปฏิบัติด้วยชีวิตพระมีคุณค่ามาก นี่ อยู่อย่างนี้ผมก็บ่เอา บ่แต่งงานหรอกเอ้ยนะ ฮู้อย่างอี้ ผมคงบ่แต่งงานหรอก ผมคงบวชมาตั้งแต่นานแล้ว ผม ตั้งใจ๋แล้วจะอยู่ไปเลยๆ นี่ จะสอบเป๋นตุ๊โหลในสักวัด บ่ใจ้ ถ้าเป๋นไปได้ก็จะอยู่ตลอดชีวิตนี่ จ๋นเถิงต๋ายอยู่จ๋นเถิงยาวะชีวัง นี่นะ ผ้าเหลือง อยู่จ๋นต๋ายคำผ้าเหลืองไปเลย นี่นะ ผมบ่ขึดเซิกแล้ว อ้า ว พูดอีกก็ถูกอีก สาธุ สาธุ แล้วก็อีกมากมายหลายชีวิตเน่อ ตี้ประสบพบเจอกับปัญหาชีวิตความตุ๊กข์ แต่ก็เอาความตุ๊กข์มาพิจารณา ออกจากตุ๊กข์ จริงบ่จริง ท่านคิดดู นี่ อาจจะมีชีวิตลักษณะนี้มากมาย ตี้ ฮู้จักเอาธรรมะมาพิจารณาหื้อเกิดปัญญา อย่างตี้ท่านผู้ฮู้กล่าวไว้ ถ้าบ่หันตุ๊กข์ก็บ่หันธรรม นี่ เอาอดีตมาเป๋นบทเรียน เอาอนาคตะหรือว่าอนาคตมาเป๋นพลัง เป๋นกำลังใจ๋ ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด อย่าเอาอดีตมาซ้ำเติมตนเอง อย่าเอาอนาคตะอนาคตมาเป๋นอุปสรรค นี่ อย่ายึดติดกับปัจจุบันจ๋นเกินไป อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นนะ ความเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้น อนัตตา ความไม่ควรยึดมั่น จบ ศรัทธาญาติโยม จบพอดี โอ้ หนังสือนี่ก็เข้าท่าเน่อ ศรัทธาญาติโยม ตี้เปิ้นลิขิตขีดเขียนมาในอายุวัฒนมงคลของอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท นำเสนอหื้อศรัทธาได้ฟังกันไปนะ ศรัทธาเนาะ อันเดียวเน่อ เดี๋ยวพอกี่โมงละ โอ้ 58 แล้วเน่อนี่ ตุ๊ลุงจะได้ยอบยั้งหื้อกั๋นนะ เดี๋ยวเปิ้นจะเข้าข่าวแล้วนี่ กะเดี๋ยวต๋อนสอง อันเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ทุ่มครึ่งนี่ตุ๊ลุงก็จะนำเสนอนิทานจ๊ะ เอ้ยกั๋นเนาะ นิทานธรรม มาเล่าสู่จุกั๋นฟังเน่อลุงเน่อ ต๋อนนี้ก็จะได้เข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะได้ ตังวัดห้วยตองสักก็จะได้เจ้าหน้าตี้กะ เจ้าหน้าตี้เจเจกะ เปื้อจะเอาอันธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเปิดด้วยนะ อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา ตุ๊ลุงได้อะ โอ้ สวดธรรมจักรนิมนต์นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กะเดี๋ยวลองฟังเน่อ เป๋นธรรมกั๋นแหลกของพระพุทธเจ้า เตสธรรมกั๋นแหลก มีคนฟังห้าคน เตสจบแล้วมีคนฮู้คนเดียว คือ อัญญาโกณฑัญญะนี่นะ เอ้า ยั้งก่อน ยั้งก่อนตุ๊เอ้ย กะเดี๋ยวมาปะกั๋นเน่อ ทุ่มครึ่งเน่อ เจริญปอ น